ሰኒ ውያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስየትና፣ ምን እሊ እንዴ አትሌኮ እግለ ሳዕት እለ ለትዳለ አኽባር እቀርብ እግልኩም። ተፋሲል አኽባር። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዲብ አቅሊም ግብለት ዲበ ሀላ መራክዝ ክልኩል፣ ማሌ ዮም 2 ኖቨምበር እብ ለገብአ ፈሓስ 17 ምዋጥን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐቶም ተአከደ። እሎም ዲበ ሐልፈ አምዔላት ቅሩብ እብ ገበይ ጥልቅት ምን አትዮጵያ ለአቅበለው ምዋጥኒን፣ 14 ዲብ መርከዝ ክልኩል ሰርሐ፣ ክልኤ ዲብ መርከዝ ክልኩል እንደ ገርጊስ ወሐቴ ህዬ ዲብ መርከዝ ክልኩል ጾሮና ለጸንሐው ቶም። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ለቫይረስ እንተ ጸንሐ እቶም ዲብ እስብዳልያት አቅሊም ግብለት መራዐየት ገብእ እግሎም ለጸንሐው 14 ምዋጥን እንደ ሐየው፣ አስክ አብያቶም ሳርሐው። እብ አሳስ እሊ፣ ብዝሔላ ዲብ ኤሪትርያ እብ ዓመት እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ምዋጥኒን፣ አስክ እለ ሃድል ዮም 480 ባጽሕ ሀላ። 426 ምን እሎም እበ ገብአት እግሎም መራዐየት እንደ ሐየው፣ ምን እስብዳልያት ለሳርሖ ዲብ ህለው 54 ህዬ አስክ እላ ዲብ እስብዳልያት ህለው። ውዛረት ዓፍየት፣ 2 ኖቨምበር 2020። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ክዳማት ሕክምና መትመዳድ ወነውዕየት እግል ጠወሮት ልሸቀል ሀላ ካድም እብ ፍዕል ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ አቅሊም መስኡል ውሕደት ክዳማት ዓፍየት አሰይድ ገርጊሽ በየነ ሸርሐ። ተፋሲሉ ምን ሓምድ አቡበከር። እት እቅሊም ጋሽ በርካ ከደማት ሕክምና እብ መትመዳድ ወነውዕየት እግል ጠወሮት ልሸቀል ሀላ ካድም እብ ፍዕል ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት፣ እት ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ እቅሊም መስኡል ውሕደት ከደማት ዓፍየት አሰይድ ገርጊሽ በየነ ሸርሐ። እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ አሰይድ ገርጊሽ፣ እት አቅሊም ከደማት ዓፍየት እት ሐምስ ደረጃት በህለት፣ እት ወካይል ዓፍየት ደገጊት፣ መርከዝ ዓፍየት መዕያ፣ እስብዳልያት ወናይ እቅሊም እስብዳልየት መርጅዒ ክምሰል ልትሀየብ ሸርሕ፣ እግል እሊ እብ ቅወት በሸር ወአላት እግል ጠወሮ ሸዐብ ምን ቅሩብ ለትወጀደ ከደማት እግል ልርከብ ለጅህድ ክምሰል ለአተላለ ወደሐ። አስክ እለ ሐድ 80 መርከዝ ዓፍየት እት ኩሉ እቅሊም እንደ ትመደደ እት ክድመት ክምሰል ልትረከብ ለሸርሐ አሰይድ ገርጊሽ፣ እት ባርንቶ ለትበኔት ናይ እቅሊም ባንክ ደም ወእት መዲነት ስነይ ለልትረከብ መርከዝ ብሑስ መላርየት ወሐናኒት እት ተጠውር ናይለ ልትሀየብ ከደማት ዓፍየት ተረት ክምሰል ቡ ሐበረ። ለትፈናተ አውካድ ዲብ ኩሉ መራክዝ ዓፍየት ለሀላ መትየማም ቅወት በሸር ወመሻቀይ ዘመናይ አላት እግለ እት እስብዳለት ዐበይ ልትረአ ለዐለ ብዝሔ ሽቁል እት አርሀዮት ተረት ዛይደት ክምሰል ቡ አሰይድ ገርጊሽ እብ ተውሳክ ሸርሐ። መስኡል ውሕደት ከደማት ዓፍየት እቅሊም ጋሽ በርካ አሰይድ ገርጊሽ በየነ ደንጎባ፣ ልትሀየብ ለሀላ ከደማት እግል ጠወሮት ሕኩመት እንቡትት ህሌት ፊራሮ ክምሰል ለአተላለት ወደሕ፣ እግለ ሔሰት ፍገሪት ወራታት ነዳፈት ድዋር፣ መትበረዖት ደም ወመሻረከት እተ ልትሀየብ ሙሓደራት ዝያድ እግል ልትከደም እሉ አትፋቀደ። እት ብዕድ ከበር ምን ንትዐዴ፣ ዲብ ምዴርየት ሐጋት ሐረስቶት ምን ባልዒን ወምን ዝላም ዐውል እግል ልንገፎ እተዮም እብ ሻፍግ እግል ለአቱ መክተብ ሐርስ ናይለ ምዴርየት ላካ። አዜመ ተፋሲሉ ምን ዓሻ ዑስማን። እት ምዴርየት ሐጋት ሐረስቶት ምን ባልዒን ወምን ዝላም ዐውል እግል ልንገፎ እተዮም እብ ሸፋግ እግል ለአቱ መክተብ ሐርስ ናይለ ምዴርየት ላካ። ዮም ዓመት ምነ እግል ልትሐረስ ለወጅቡ 18.118 ሄክታር ለ16.313 ሄክታር እብ ትራክተራት ወእብ ናይ ለመድ አግቡይ ልትሐረስ እት ሀላ፣ ማሼላ፣ ፉል፣ ቅርጡጥ ክምሰል ዘርአ ዲብ ሸሬሕ ለመክተብ፣ እብ ጌማም 522 ሚሌ ምትር ዝላም ክምሰል ዘልመት፣ ምስል ናይ ደዓም ዲብ ትትረኤ ለሔሰት ክምሰል ዐለት ሸርሐ። ሓለት እክል እተ ምዴርየት ምስል ቴለል ዝላም ወለዐለ መዳሊት ክምሰል ትትፈንተ ለሸርሐ መስኡል ለመክተብ ሻብ እዮብ ተስፋይ፣ እት እዳራት ደዋይሕ ዐድ ዕመር፣ ዐድ አረይ፣ ሐሺሻይ፣ ኢዳምር ወእንጭናቅ ሰኒ ክምሰል ሀላ፣ እት እዳራት ደዋይሕ ወንጀሊ፣ ዐድ ፋካይ፣ ሸባቅ፣ ባዶብ ወድዋራት ሐጋትዬ አስክ እላ ሐዋን ክምሰልቱ ወድሐ። መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት እብ ተረቶም ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እንዴ ሰርገለው፣ ትራክተራት እንዴ ኢልታከው፣ እት እዋን ምን ሐርሰው በርከት ለቡ እተይ እግል ለአቱ መስኢት ክምሰል ቦም እት ለሐብሮ፣ እትሊ ወክድ እሊ ዲብ አከቦት እክል፣ ቃንጪ ወሰዐር ፍሩራም ክምሰል ህለው ሐበረው። ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ዲብ ምዴርየት ደህላክ እግለ ህለያ የታይም ወምስክና ጠቢዐት ለቦም ወደገልል ራፍዓ 17 ዓኢላት ዲብ ዮም 29 ኦክቶበር አትሐደሮት ገብአ እግለን። ለቀደም እለ እብ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ሜርሐት ልጃን ለትሌለያ ዓኢላት እብ ዐውል 110,000 ናቅፋ ሞቶር ለእልቡ ጅላብ ክምሰል ተየበያ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። መስኡል መክተብ ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ዲበ ምዴርየት አሰይድ ሐሰን ዐሊ እግል ኤሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ እግደ ሀደፍላ በርናምጅ ለዓኢላት እበ ገብአት እግለን ሰዳይት ወመታበዐት እንዴ ትናየተያ፣ ረሐን ዲበ ቀድረታ ደረጀት እግል ልብጽሐ ክምሰልቱ ሸርሐ። ወኪል ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ እስማዒል ሐሰን ዑስማን ጀህቱ፣ ለዓኢላት እብ ጅላብ እግል ልሕደራ ለትሐረ እቡ ሰበብ፣ መናብረት እቅትሳድ ወእጅትማዕየት ናይለ ባካት ዲብ ሕሳብ እንዴ አቴት ክምሰልቱ እንዴ ሐበራ፣ አትሐድሮት ለገብአ እግሎም መናብረቶም እግል ለአስኑ ዲበ ወዱ ጅህድ ሰዳይትለ ውዛረት ክምሰል ኢትትፈንተዮም ሐበራ። እብ ጀሀት ብዕደት፣ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ደብረ ሲና ምዴርየት ዔለ በርዕድ፣ 277,511 ናቅፋ እብ እዳረት እግላ ተአመረያ 126 ዓኢላት ግድዓት ካፈላ። እላ ክርን ገቢልታ።